Paré jou a'w pou on bon jou, pou on ti bol lanmou. É si sé lèswa, sé menm biten, paré jou a'w pou on bonswa lèspwa. On bèl bonjou oubyen on bèl bonswa ka chanté. An ka èspéré kè ti chan-la sa rantré an kè a zòt. Nou jòdi mèkrédi 9 novanm 2022, nou ka kontinyé vansé. Jòdi-la, tit a lèson-la sé: Sé témwen-la ki vwè Kris résisité. Sé témwen-la ki vwè Kris résisité. É nou kay répété paragraf maké la pou nou gadé an tèt an nou, si i pò vrèman rantré. I ka di nou: Lè ou vwè kè mwen vwè'y, mwen tonbé an pyé a'y konsi an té mò. Alòs, i mèt lanmen dwèt a'y si mwen, ka di mwen: Pa pè. Sé mwen ki sé prèmyé-la é dènyé-la, sila ki vivan. Mwen mò, mé mwen ka viv pou toujou, é mwen tini sé klé a lanmò-la é ta séjou a sé lanmò-la. Apokalips 1, vèsé 17 é 18. Annou priyé. Papa Bondyé, Papa, adan lèson a'w nou kay palé dè moun ki vwè'w lè ou vwè'w résisité, ki vwè gason a'w. É a pa pou yonn, dé ou twa moun sèlman kè i parèt, anlo moun vwè'y. Nou ki ka viv alèkilé, nou pa vwè'w, mé nou ka vwè'w épi zyé a fwa-la. Si nou ka kwè, sé konsi nou menm osi nou vwè'w. É si nou vwè'w, nou ka kwè an vou. Nou ka kwè an sa ki maké adan pawòl a'w. Pa tini ayen ki ka manké nou pou kè nou kwè'w. Sé anki sèlman si nou vé kwè. É la, nou ka rèvin asi lib awbit-la. Ou pa fòsé pon moun, chak moun lib dè kwè oben dè pa kwè. É tout Bib-la sé ensitasyon, sé ègzanp, tousa pou kè nou kwè, paskè sa enpòtan, sa ka détèminé pli ta, pou kè pli ta pa pli tris. Mèsi anpil pou sa nou ké vwè la, é sa nou ké konprann, an priyé'w, an non a gason a'w, sé sa menm. Alòs, pou komansé, nou ké li Jan 20, vèsé 11 a 29 la, é 1 Korentyen 15, vèsé 5 a 8. Épi kèsyon-la ki ka vin épi: ki mannyè sé disip-la yo réyaji lè yo vwè Kris résisité pou prèmyé fwa-la? 1 Korentyen 15, vèsé 5 a 8 ka di nou sa: É i parèt a Séfas, apré pou sé 12-la. Apré sa, i parèt a plis ki 500 frè alafwa. Tini onlo adan yo ki vivan toujou, é dé ou twa adan yo, yo ja mò. Apré sa, i parèt pou Jak, é apré a tout sé apòt-la. Apré yo tout, i parèt osi pou mwen, kon a mongonyon-la. Mongonyon sé avorton an fransé. Mé toutalè, Jézi parèt li menm douvan a yo, é yo adoré'y. Matyé 28, vèsé 1 la, é vèsé 9 a 10. Mé osi adan Jan 20, vèsé 14 a 18, zòt ké li tousa, zòt ké vwè. Mé i parèt osi pou Pyè, kon ou ka twouvé sa adan Lik 24, vèsé 34, é osi 1 Korentyen 15, vèsé 5. Mé osi pou dé disip ki té adan chimen a Émayis la. Dé disip ki té tini sé kè a yo la ki té ka brilé, alòskè i té ka palé ba yo. Adan Mak 16, vèsé 12, Lik 24, vèsé 13 a 35. Évidaman, kè a yo pa té ka pran difé an sans pwòp la, nou ka palé an sans kon yo ka di figiré, an bon fransé. Lè ou vwè Jézi vin adan sa yo ka kriyé chanm ho la, sé disip-la, dabò, yo pran pè. Mé apré sa, yo twouvé yo plen adan on lakontantman é on admirasyon fas a sa ki rivé. Lik 24, vèsé 33 a 49, zòt pé li sa, oubyen menm Jan 20, vèsé 19 a 23 la. Jan 20, vèsé 19 a 23, sé pasaj-la, la ou vwè Jézi parèt pou sé disip-la, é Toma i pa té la, é i té ka di yo kè lapè-la ka twouvé'y èvè zòt. On simenn apré, Jézi rouvin adan menm chanm wo-lasa san ouvè sé pòt-la, é alòs menm Toma kwè an rézirèksyon a'y, Jan 29, vèsé 20 é 24. É nou konnèt sa yo ka di si pasaj-lasa. Ou kon Sen Toma, fò ou vwè pou ou kwè. Nou pa di plis ki sa. Pandan sé 40 jou-la ki pasé la antrè rézirèksyon a'y é asansyon a'y, Jézi parèt pou plis ki 500 frè alafwa, 1 Korentyen 15 vèsé 6, mé osi pou Jak, 1 Korentyen 15 vèsé 7. Jézi ay kontré dé ou twa disip si bò a lanmè a Galilé la, é i pran an didiko épi yo, é apré sa, li é Pyè yo palé, Jan 21, vèsé 1 a 3. Sa posib kè tini dòt koté kè Jézi parèt. Akt 1, vèsé 3 ka di nou sa. Ében, tou sa fèt avan dènyé koté-la kè i parèt, avan asansyon a'y. Ou ka twouvé sa dan Lik 24, vèsé 50 a 53, é Akt 1, vèsé 1 a 11. Pòl té ka konsidéré li menm kon on témwen ki vwè dè pwòp zyé a'y Kris résisité la, ki parèt pou li si chimen a Damas. Ou ka twouvé sa dan 1 Korentyen 15, vèsé 8, menm osi Akt 9, vèsé 1 a 9. Lè ou vwè sé lézòt disip-la di Toma kè yo té vwè Sényè-la résisité, mi konsa kè i réyaji. Si an pa ka vwè adan sé men a'y la sé mak a sé klou-la, é si an pa ka mèt dwèt an mwen adan mak a sé klou-la, é men an mwen si hanch a'y, an pé ké janmé kwè. Jan 20, vèsé 25. An simenn pli ta, lè ou vwè Jézi parèt ankò on fwa pou sé disip-la, èvè Toma ki té la fwa-lasa, Jézi di'y: Vini'w épi dwèt a'w. Gadé sé men an mwen la. Vansé men a'w é mèt li si hanch an mwen. I fo pa kè ou twouvé'w kè ou sé on moun ki pa ka kwè. Divini an moun ki tini fwa-la. Jan 20, vèsé 27. Alòs, Toma konfésé: Sényè an mwen é Bondyé an mwen. É Jézi di sa anplis: Paskè ou vwè mwen, ou kwè. Sé moun-la ki pa vwè mwen, mé ki kwè mwen, sé moun-lasa yo adoumanman. Jan 20, vèsé 29. Séla ki kwè san vwè, yo adoumanman. Menm si zòt pa vwè épi pwòp zyé a zòt Kris résisité la, a ki sé lézòt rézon-la ki ka fè kè zòt ka kwè an li? A ki sé lézòt rézon-la ki ka fè kè zòt ka kwè an li? Nou ka fin épi kèsyon-lasa, on kèsyon ki enpòtan. Kwè oubyen pa kwè, sé kèsyon-la. Nou ka rèmèsyé Papa. Papa, mèsi pou bèl lèson-lasa. Mèsi pou vou ki sé lavérité-la é lavi-la. Mèsi pou sa ou pasé, mèsi pou jan kè ou montré'w é ou ka kontinyé montré kè ou la, kè ou byen prézan, kè ou pa mò. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. An priyé'w an non a Gason a'w. Sé sa menm.